जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो, स्वागत हे आप सब्बो झन के, आप मन के अपन चैनल कविता वर्मा सीजी ब्लॉग्स म। आशा हे संगवारी हो, आप सब्बो झन स्वस्थ हो, मस्त हो। हमन भी बढ़िया हन संगवारी हो। सगाई वाला वीडियो डला गे हे संगवारी हो, देखहू, एंजॉय करहू, अच्छा लगही मोर वीडियो ह त लाइक, शेयर अउ जेन संगवारी मन मोर चैनल म नया आए हो, ओमन मोर चैनल ला सब्सक्राइब कर लू संगवारी हो, ताकि मोर हर वीडियो के नोटिफिकेशन आप मन तक पहुंचत रहे। ठीक है ना, देखहू सगाई वाला वीडियो डला गे संगवारी हो, मतलब एंजॉय करहू आप मन भी, हमन तो करे हन कल, ठीक है ना। अच्छा, नहीं? का खात हच? कोन दिस हे? मैं दे हों ना? चाचा दिस हे? अई, चाचा दिस गा। चाचा दिस कथे जी, मैं दे हों कि तो तभो। का खात हच दिखा नहीं रहच। आइतिलिम। आइतिलिम खात हच। कइसना लागथे, मस्त लागत ना? ये दादा। देख तो एकर खवई ल जी। धरिस गपाक से पूरा मुंह हाथ। एक नंबर। नीरज, जाओ, जाओ। अभी मैं हा केक बना रहे थे, मैं क्रीम बचे रिस संगवारी हो, तेला ए खावथे। ना नीरज। नीरज, कोन दिस हे? चाचा दिस हे कि चाची दिस हे? कोन दिस हे? कोन दिस नीरज? तेला बता, कोन दिस हे? मुंह से बोल, चाचा। चाचा बोल के। चाचा बोल। चाचा बोल। चाचा कही ना। नहीं? काय? ये दे, एकर क्रीम सफाया। काट रहे ना क्रीम। कर खवई देख सकथो संगवारी हो, कइसे खा गपांग, गपांग, गपांग बजा बजा के। ये तो सिराने वाला हे, ये सिरा भी गे, सिरा गे ना। माली ल धो देबे, माली ल धो के रखबे। हाँ, वो तो खइस त वो धोइस हे। चाचा नहीं, तें धोबे बेटा, जा। काली रंगलू, मोला धोबे एक दे अउ देखत हे। तें दे ह त धो काहथे, तें देहस ना माली ल मोला। त तोला धोए ल काहथे। धोबे तैं ना। जा धो दे। पानी दे दे, एक मग्गा पूरा रितो डरही कामा हे ते। पानी दे दे एला, नहानी म धोही। धो दे बेटा, जा। जा धोबे, जा, वो पानी दवा चाचा, हाँ। रखो मेरा। हाथ ला धो। हाथ ला धो, रगड़ के धो दोनों हाथ में, हाँ। रख दे, माली तो डाइ हुई, रख दे रे। हाथ ला धोवा न ओकर, नहीं धोए। ए दे, धो दे, माली हाथ ले करो। रख। कपड़ा मन में चटके तेला धो दे। हाँ, ऐसे धोवाही। तें रख। रगड़े ल कि ना? हाथ में रगड़। हाँ, रगड़। मुंह पोंछ। चल उठ, उठ, दादी धोही। हाथ ला चल। खा लिया। खतम। ए दे, एकर कान ला देखा संगवारी हो, ठाड़ तपथे कि एकर कान ला छेदवा हे। नहीं, नहीं, काली छेदवाइस ना। ए, एला कोन छेदवाइस बेटू? पा। देखा त जी, कोन छेदवाइस कह त पा कहाथे, पापा ल कहाथे अपन। पा। पापा। पापा। अब मया झन देखाय कर माऊ ज्यादा एला। बने चॉकलेट देवत हे, ऐसे खान भाई, ऐसे मत खा कहि के। अंगने खप खप ले बैठार देत रे। देखा रे, तोर गाल ला चाबिस, चिन्हा परे काट रे, देखा रे मंदर। कति मेर ला चाबिस हे, एला चाबिस हे। गाल ला धर दे रिश्तेदार के। ए, हाँ, हाँ, हाँ। ना, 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 ना। घर बाहर नहीं जाने का। कहाँ जाबे तें अतना मंझनिया, चल जा तो। घर में सुतबे जा। चाची ने जोर से चल। ए, चल अंदर। चल, एक डोकरी सुते हे, बड़ बड़ सुते हे ना। हाँ, ताला मार। चल, डोकरी दाई सुते, चल। चल बे। ले तो, ले तो उठा, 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 उठा। हाँ, हाँ। मोर ला नहीं, मोर वो नोनी, ओकर ला उठाओ, दुकान हे तेकर ला। अभी शाम होगे हे संगवारी हो, अउ अभी मैं का बोलथे, दिया बत्ती होगे हे अउ का बोलथे, पानी वगैरह सब भरा गे हवे। खाना बनाए के चालू करे हों संगवारी हो मैं। हाँ, ये दे देख सकत हो, वो दे मोर खाना बनत हवे। भात ला भी वैसे रखे बस हों, भात नहीं बनत संगवारी हो, सब्जी बस ला बनावत हों। भात ला बाद में बनाहूँ। ये दे अभी मोर दिया बत्ती भी होगे संगवारी हो। ये देख सकत हो, ये दे मोर कान्हा जी के पास में दिया जलत हवे। ये दे पास में जाके दिखा देथों। ए दे, देखा संगवारी हो, दिया जलत हे। अउ एती बर मोर खाना बनाए के चालू होगे हे। आज मैं छत नहीं गे रहूँ संगवारी हो, तो सोचों चलो आज बात ही नहीं करे संगवारी मन से, कुछ वैसे कहिके, थोड़ा बना लेथों कहिके बनावत हों संगवारी हो। कैसे हो आप सब झन, कमेंट करके जरूर बताओ, ठीक है ना। आज संगवारी हो, मैं का बोलथे, शाम कन कुछ ज़्यादा ही टाइम तक बैठ गे रहूँ अपन काम करे बर, मतलब सिलाई में बैठे रहूँ, तो फिर मैं कपड़ा निकाले बर गे हूँ तो 6 बज गे रिसे, नल भी खुल गे रिसे, टंकी भराने वाला रिसे, तो मैं जल्दी से जाके अपन कपड़ा ला ला ले हूँ संगवारी हो। आज ऊपर गे हूँ तो मोबाइल भी नहीं ले गे रहे हूँ और मैं रुके भी नहीं हूँ, कपड़ा लाए हूँ, जल्दी आए हूँ, काबर कि नल भी खुल गे रिसे, बर्तन वगैरह खाली करना रिसे, बाल्टी में ले लेना रिसे, तो मैं ह का बोलथे, छत मोबाइल लेके नहीं गे हूँ संगवारी हो, तो वीडियो नहीं बनाए हूँ। अभी ये दे नीचे में बना लेत हूँ, ऐसा करके बनावत हूँ संगवारी हो। और आज मैं बनात हूँ सब्जी का भिंडी, भिंडी भूंजत हूँ संगवारी हो। आप मन का का सब्जी बनात हो, कमेंट करके जरूर बताओ। और कैसे हो आप सब झन, ओला भी बताओ संगवारी हो। हमन तो स्वस्थ हन, मस्त हन, बढ़िया हन संगवारी हो। ए जगह कुछ निशान दिखत का संगवारी हो आप मन ला वीडियो में भी? ए ह ना मोर कंगन म खरोंच आए हे रात के, ए का बोलथे, सो रहे तो यहाँ पास आप मन ला भी कुछ निशान दिखत होही संगवारी हो वीडियो में, ए दे। और पसीना भी आ गे मन म गर्मी के मारे, काबर कि पंखा बंद हे। ए दे संगवारी हो, खाना पीना बनावत हूँ अभी, त पंखा बंद कर दे हूँ। और देख सकत हो, ये निशान दिखत होही, सब ये चूड़ी के कमाल हरे संगवारी हो, एकरे वजह से आए मोला। कल रात में ना सोए रहे त ऐसे होइस ना, तो पूरा खरोंच आ गे संगवारी हो। और दर्द भी देथे, मैं पूरा ऐसे निशान पड़ गे, काला काला हो गे हवे। और का बोलथे, ए का होगे संगवारी हो मोर फेस म, अउ खुजलात पता नहीं कंगन म लगे, फिर भी ऐसे खुजलात काबर हे, ओला दर्द हे, पता नहीं का होगे मोर फेस म संगवारी हो। जल्दी से ठीक हो जाए। अजीब दिखथे, इसे फोटो वगैरह खींचे त मैं ध्यान दे हों, सुबह का पूरा काला काला इसे आत रहे संगवारी हो। अभी कम दिखत हे, लेकिन एमा नहीं आत हे कैमरा में। तो चला संगवारी हो, गोठ बात तो मैं कर डरे हूँ। अब अभी अपन खाना, सब्जी डहर ध्यान देथों, सब्जी बनही, फिर मैं भात भी रखना है संगवारी हो। तो फिर का बोलथे, बाय बाय संगवारी हो। और का का सब्जी बनात हो आप सबो झन, बताओ जरूर कमेंट में, ठीक है।